Ña nuu va'a, ña saña indo escala ña do. Ña kuma do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bueno, escala ña do, a ña kuatu ña do na kachio. In ejemplo va ika na kachio suva chi ni ka'an yu ni xa nani nuu xa xi'in takundi. Ra vichi ra ña na kutuva mindo na kuun so ndo ra vichi ra. Xini mindo na kee nanduku ndo kutoni ndo video ña nuu va'a sanda yu ika, chi ika ni ka'an yu ni xa nani ta mituu ta mituu ña tono ña ndika ta mituu kuatu ta xaxio tuchi ña iñu, a tu na kuaxio tuchi u'un, a ndia ka tuchi na kuaxio, ndia ka kuatu na kuaxio ra ika kandiu ni xa nani ña. Takundi kuatu vali yo ndia ke ni xa ka'a ña ni xa nani tachi taxi ka na kachio suva. Xa ni ka'an tu taxi yu ña ejemplo, xa ni saña tu taxi yu in ku'va ni xa sa ndo kunda ini ndo xe'e te saka yu do. Ra ni ka'an yu kivi ra ni ka'an yu ndia chi ke ndi ke ni xa ka'a ña takundi na kachio suva. Vichi ra na ka'an yu ni xa nani ña na kivi ka'nu ra vichi ra xa mindo ndo xini ñu'u nanduku ni xa nani ña. Tu ni xaa ndia kuatu na kuaxio ni xa nani tuchi ka takundi na kachio suva. Vichi ra escala ña re ke saña yu vichi. Kuatu ña re na kachio. Bueno, ña re yo ra aire xa'a ña, ña tuchi nuu tachi xini ñu'u ka'a ña, ña tuchi ña kumi. Ndakan ndo chi re ke ndatiava yo tuchi kumi yo nuu tachi suva. Tu saa ndatia yo ra saa ra mi ika xa'a va yo re. Takundi nota ña escala, takundi kuatu ña kuñu sakao ra ndia nota ke, ndia escala, ndia kuatu kuñu sakao ndi kumi. Ña tuchi nani saa mii ña saka yo ra saa nani mi ika ke xini ñu'u xa'ao na kachio. Saa ra tuchi kumi nuu tachi saka yo ra suva ka'a yo. Te ndii ra kuaxi tukuo. Kuatu uvi. Te ndii ndakuaxi tukuo kuatu kumi. Nuu tachi ka'a ña tuchi uni. Te ndii ra ña tuchi uni ndakuaxi ña kuatu uvi. A te ndii ra ndakuaxi tuku yo kuatu kumi ña tuchi uni. Kuatu uvi ña tuchi uvi. Kuatu uni ña tuchi uvi. Ika ndivi na kachio. Te ndii nandiko tukuo. Saa ni xinua kuatu ña re. Xi ndo nduvi ndaka'e chi mi tixi ndakave, a tu chi ninu na sa ndii tuku kachi tuku ra. Tando ma vichi ña ku xini ñu'u kutuva ndo na kachio. Ndakan ndo vichi nuu tachi ka'a yo re. Xi ndo nuu tachi. Saa ra mi re ndivi. Ndiko tukuo. Xini ñu'u ni kee vii ni takundi ña xao yo ra ta na kachio suva ña escala ña kuatu a re ka'a yo ra dedo ra ñee yo saxiyo, ñee yo saxiyo, ñee yo saxiyo, ñee yo saxiyo. Tu na sanda ya'a tuku ra ñee yo ndakani yo, ñee yo ndakani yo. Saa ndao ra xa xiñi chi xa ta kuatu ta kuatu xini ñu'u kee ra mi ika ndika na kachio yo ndii. Tuchi uvi saa mi kuatu, a tuchi ña kumi saa ra mi kuatu. Tu ña tuchi ña iñu, ña ninu mandu'va, ña ninu xini ñu'u kuaxi ke ña yo ra xa kuente ke chichio, kuente ke chichio, kuente ku. Saa ke ndao ra xini ña chi xa ke sachun na kachio suva. Saa ke xini ñu'u kutuva ña. Ña ka ke ndakan ndo chi te sakao in kuatu ra xini ñu'u ni ta nuu, xini ñu'u ka'e tiin na kachio suva. Xi ndo ni sacheo chi chichi nuu tiin yo ra yani kuenta ña kuatu ña re yo ku'e ndakava cho ña ka ni tiin va'a ve'e ndia kua unio ke sachun ndanu. Bueno, ña kuni xiyo ña kuenta ña kuatu ña re.